A liak tekɛ Kuäär ni Yecu Kritho, kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä jɛn cäŋ ɛmɛ. Nɛy rɔ kɔn diaal tin la bikɛ lany ni wän, ce̱tkɛ ta̱a̱ la kɔn a lät. Lɔcdan tɛth Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä juɔk in bädäkdiɛn. Juɔk in bädäkdiɛn ɛmɛ juɔk mi gɔaa, ce̱t ni juɔk in bärɔwdiɛn ëë ci kɔn a kuɛn rɛy ŋi̱i̱cä duël kɔrä, rɛy ŋi̱i̱cä bok cäŋ lɔ̱ŋkä. Ci lɔcdan tɛth Kuoth, juɔk in ŋi̱i̱c kɔn ɛ min ca gɔ̱r thi̱n, ca gɔ̱r i̱ thia̱ŋ ruaacni göökä kä ruac Kuɔth i̱ wal. Thia̱ŋ ruaacni göökä kä ruac Kuɔth i̱ wal. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ banɛ ti gɔw ti ŋuan bä banɛ kɛ nyɔk mi kuɛn kɔn kɛ, kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kɛ cäŋ dɛr ti kɔn kɛ ti ca ka̱m kɔn ti dee kɔn kɛ kuɛɛr ɛ juɔkä ala ciök tin te rɛy ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ, ŋi̱i̱c juɔk ɛn ɛmɛ. Ciök ɛ tin ni lɔ do̱r tekɛn kä Jɔ̱ɔ̱n, ku la ciök in 5diɛn, bɛ̈th 17, bɛ̈th 20, bɛ̈th 36 wäkä bɛ̈th 40, mɛni bɛ̈th 46 kɛnɛ bɛ̈th 47. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 13 bä, bɛ̈th 18diɛn bä, dee yɛ kuɛn. Di Jɔ̱ɔ̱n ciök 17 bä, bɛ̈th 12, dee yɛ kuɛn. Di Jeremia ciök 2, bɛ̈th 13, dee yɛ nyɔk mi kuɛn jɛ. Mɛni mi di Dhɛkaria ciök 9, bɛ̈th 9 kuɛn. Bi ciök in jɔak ben i̱ Jɔ̱ɔ̱n ciök 8, bɛ̈th 12 a wäkɛ bɛ̈th 30. Ciök in ca ka̱m kɔn rɛy ŋi̱i̱cä juɔk in bädäkdiɛn kɛ ɣöö bikɛ kɔn luäk kɛ min go̱r kɔn lat kɔn. Ɛ kɛn kɔn a wäkɛ ti diaal te kɔn kɛ ciök mi banɛ kuɛn kiɛ ciök bi kɔn ti̱t kɛ wi̱dan. Ciök in ti̱t kɔn kɛ wi̱c ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 5, bɛ̈th 36. Min ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 5, bɛ̈th 36. Ca lar ɣöö nɛnɛ duundɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ nin mi di̱t ni jɛn kä nin tekɛ Jɔ̱ɔ̱n. Kä lat in ci Gua̱a̱r ɛ ka̱m ɣä i̱ bä la̱t, kɛ kɛn lät tin la̱tdä pa̱ny. Kä nyoth kɛn ɣöö ɛ Gua̱a̱r ɛ nɔ jɛ kä mɔ. Pal. Lɔcɛ tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny. Gua̱a̱r mi gua̱n cuŋ leny buɔ̱m ti diaal kɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ni nööŋɛ juɔk in bädäkdiɛn rɛy ŋi̱i̱cä, ruaacni ku tɛ̈l kɛ rɔ̱diɛn Gua̱a̱rdiɛn, cakɛ kɛ dee luäŋ kɛ lat kɛ ɣöö kɛ ti luäŋ ni kɛ lat kä dee ni kɛ liŋ kɛ buɔ̱m Yiëë kɛ duŋ min gɔaa. Kui̱c mɔ thiec ni yɛ kɛ wädɛ rɛy di̱ny ɛmɛ kɛ ɣöö bä kɛ luäk. Ɛn Yiëë in gɔaa rɛl rɔ Gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö bakɛ te cuɔp luaac kä bi cu ruac ni jɛn Gua̱a̱rdiɛn rɛy cäri kɔ. Ɣöö ni min lat ruac ni kɛ jɛ ŋa̱c Gua̱a̱rdiɛn ɛ gɔaa kä bakɛ te cuɔp luaac kɛ jɛ kɛ ciötdiɛn cu Kuäär in di̱t. Amen. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuäär Kuoth. Ya, min go̱r kɔn lat kɔn ɛ kɛ jɛn juɔk ɛmɛ ce̱tkɛ min cä nyal kɔn i̱ mindan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn ɛ nhɔk ni Yecu ɛ la jɛn Kritho mi la Mɛthia. Banɛ jɛ kulɛ lat kɛ tëë ca lat kä ruacni göökä ni wal kä ruac Kuɔth i̱ wal. Ta̱a̱ in ci Yecu kɛ ben thiäŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn nyoth ɛmɔ ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia pa̱ny. Rɛy bok ni Jɔ̱ɔ̱n ci la kɔn man kuɛn kɔn rɛy pɛn da̱ŋ riɔk tin la kɔn malɛ nɛn gua̱a̱th ɔ kɛnɛ gua̱a̱th ɔ. Lat Jɔ̱ɔ̱n ŋɔaani kɛ kui̱ Yecu ti nyoth ɣöö ɛ Yecu puɔ̱nydɛ jɛn Mɛthia mi ca lar. Ci Yecu ben kä Ithɛrɛl. Ca jɛ dap thi̱n ɛ ram kɛl kɛ kɛ. Nɛmɛ ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ gɔ̱r kɛɛliw ɛ gɔaa ɣöö ca dap rɛy nath ti cɛɛt kɛ jɛ. Jɛn ca ku lar kɛ jɛ ɣöö jɛn dap jɛ ala raan Juudh kä Bɛthlɛm. Ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth ɛ lar nɛmɛ ɛ jɛn ni nhiam. Ɛ kɛn kɔn ɣän kɛ ti diaal dee kɔn ŋɔaani ti gööl dee kɔn kɛ jek tin ci ruac Kuɔth kɛ lar, tin ci Kuoth in gua̱n ruac kɛ kui̱diɛn. Mɛni ŋɔaani diaal tin dee kɔn kɛ jek bä kä ruaacni göökä, tin ci göökä la̱t. Tin nyoth ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia. Ŋot ɛ cäŋ ni mëë cɛ ŋɔaani ti kɔ̱kiɛn dee cɛ kɛ la̱t. Mɛni la̱t tin cɛ la̱t, la nyuuthni tin gäyna tin cɛ la̱t. Kɛ ti nyoth ɣöö jɛn bä ɛ jɛn Mɛthia. Duundɛ ɣöö rɛy kä ŋɔaani diaal ɛ tɔ̱. Ŋot ɛ tëëkɛ nɛy ti ci mɛk ni ɣöö ci kɛn Yecu bi nhɔk ala kɛndiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋu bi kɔn ɛ ŋa̱c ɔ. Kä jɛn duer ɛ ca la̱t ni kɛ nɛy ɛ tɔ̱ kɛ lo̱kdiɛn kɛ Yecu Kritho. Kä ŋu lo̱k kɛnɛ kɛ jɛ mɔ. Nɛmɛ ɛ kɛn tin go̱o̱r kɔn kɛ bi kɔn kɛ diany rɛy ŋi̱i̱cä min juɔk min bädäkdiɛn. Ɛn tɛkɛ bi kɔn lan Sunday kärɔaadɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuuthni kɛnɛ lät kɛnɛ ti ga̱a̱c kɛ na. Titini banɛ kɛ nyɛl kɛ ɣöö ɛ kɛn tin nyuuth ɣöö Yecu ɛ jɛn ŋa? Ɛ jɛn Mɛthia. Mɛt kɔn kɛ ŋɔaani diaal tin Yecu tin ci Jɔ̱ɔ̱n kɛ gɔ̱r kɛ kui̱ Yecu Kritho tin nyuuth ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia. Jɔ̱ɔ̱n cɛ nyuuthni ti gäyna tin Yecu kɛ la̱t bä cɛ kɛ gɔ̱r. Kä cɛ tin ga̱ykɛ na tin cɔali wonders tin Yecu kɛ la̱t bä lɔ do̱ cɛ kɛ gɔ̱r. Ɛ thuɔ̱k thil ram mi diɛ wen ɣöö Yecu ci jɛn Mɛthia kɛ ɣöö nyuuthni tin cɛ la̱t thil ram mi cikɛ la̱t. Thil ram mi dee kɛ jay ɛ thil diw. Thil ram mi dee kɛ jay ɣöö jɛn jɛn Mɛthia kɛ ɣöö cɛ wäŋ ciööri cɛ kɛ lɛp. Cɛ duäny ni jakä jäl. Cɛ ji̱ dhɔm ni jakä gɔw. Cɛ mi̱eŋ jakä li̱ŋ. Cɛ nɛy ti ci di wi̱c jiɛc li̱th. Kä ci can thuk Kuɔth ti gɔw ci kɛn kɛ jek ni mɛ jɛn la kɔn a kuɛn kä Mɛthia ciök 11, bɛth ni 5diɛn. Ci jɛn gua̱a̱th mɛ kärɔaadɛ rɛy kä ti ŋuan ti kɔ̱ŋ. Lotdɛ gua̱a̱th ni diɛ cu ti ga̱a̱c kɛ na. Lotdɛ la nɛy ti ŋuan a thiec gua̱a̱th ni cikɛ rom thi̱n. Ba nyɔk a cäkä kä kɛ ɣöö ɛn ti yɛ la̱t tini bä dɔ̱ŋ thilɛ mi nyoth ɛ ɣöö jɛn. Ilɛt rɛ kɛ kui̱ Kuɔth kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ bä la̱t kä ti ga̱a̱c kɛ na ciɛ mi dui̱ ɛ duŋ Kuɔth kärɔa. Min rɛy Ithɛrɛl bä jɛn car in car kɛ jɛ. Min gua̱n jiäkni la̱t in ŋɔaani bä ti ga̱a̱c kɛ na. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ kɛn tin ci Yecu kɛ lät kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c i̱ ram mi luäŋ duɔ̱ɔ̱r mi gɛ̈i na kɛ la̱t. La̱tdɛ kɛn kuäär ni Yecu kɛ ɣöö bɛ nyoth jɛn tëë kɛɛl kɛ gua̱n. Nɛmɛ jɛn ɛ kuɛn kɔnɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 5 bɛth 36. La̱t kɛn kɔn ɣöö nɛnɛ jɛn lät la̱t tini nyoth kɛn ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ gua̱ndan. A gua̱ndan ɛ jɛn jäkä mɔ. Cän kɛ lät kɛ ɣöö bi yɛn kɛ nɛn la̱t ti gɛ̈i na ba la̱tdɛ kɛ kɛ ɣöö bi yɛn gua̱ndan bi yɛn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. A gua̱a̱r ɛ jɛn la̱r ɛmɔ ni lät ni nɛmɛ. Cua ku la̱t. La̱t tin diaal la̱tdä, la̱tdä kɛ kɛ ciöt gua̱a̱r. Nyoth kɛn ɣöö ta̱a̱ rɛy gua̱a̱r kä ti gua̱a̱r rɛydä. Kɛ kui̱c ɛmɔ tin ji̱ Yecu Kritho kɛ la̱t. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 10 bɛth 24 wä kä 25. Dee kɔn duɔ̱ɔ̱r mi tɔɔt dee kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn thi̱n. Kɛ kui̱ kä tin nyoth gua̱n rɛy la̱t Yecu. Kä bɛth 24 ca kɔn jiök i̱ nɛnɛ, Ca lar i̱ cu ji̱ Juudh rɔ duɔl jɛ. Kä cukɛ jɛ jiök i̱ bi kɔ jakä li̱p ɛmɛni nɛy? Mi ɛ ji̱n Kritho lɛr jɛ kɔa jɔc. Cu Yecu kɛ loc i̱ ɛn cɛ la̱r yɛ kä cia jɛ ŋäth. Lät la̱tdä ti kɛ ciöt gua̱a̱r kɛ nɛnkä. Ci kɔn ɛ nɛn in tɛ̱̈ɛ̱̈. Min go̱r kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni raan la tëëkɛ mi ŋɛ̈thɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn mi nyoth ɣöö nɛmɛ ɛ mi gɔaa kiɛ nɛmɛ ɛ thuɔ̱k. Ku kɔn ɛmɛ lɛ kuɛn in tɛɛ kɛ kui̱ Yecu Kritho mi la kɛn kä lueel kä ci ben rɛy ɣɔaa mi cɛɛt kɛ na. Kä ca lo̱k ɛ nɛy ti ŋuan tëë rɛydiɛn. Ɛn walɛ ruac kɔn rɛy ni̱n ti thia̱k tëë ni kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö bi kɔn ŋäthdan kä Yecu bi kɔn jɔk mi thiec kɔn rɔ̱dan bä gɔaa. Mëë dan ca Yecu lo̱k ɛ nɛy ti ŋuan kɛ jɛn gua̱a̱th ëë tëë thi̱n ɛn tɛɛkɛ ci kɔn ɛ nɛn bat kuɛn kɔn thuk Kuɔth ti gɔw kɛnɛ tin ca lat thi̱n. Bi kɔn tekɛ ŋa̱th mi ce̱tkɛ mëë tekɛ nɛy tëë tɔt tëë ci Yecu nhɔk kɛ nyuuthni tëë ci jɔɔc tëë ci ruac Kuɔth kä la̱r. Kiɛ bi kɔn tekɛ ŋa̱th bä kɛ ɣöö ci Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ ruac mi nyoth ɣöö tëë kɛɛl kɛ nɛy Yecu. Kiɛ bi kɔn tekɛ ŋa̱th kɛ ɣöö ci kɛn tëë ca lat ni walɛ göök lotdɛ ɣöö cikɛ pɛn guäthnikiɛn. Dee kɔ tëë ni kɛn diaal nyoth kɛn ɣöö Yecu Kritho ɛ jɛn Mɛthia kä jɛn ram mindan in ca jak kɛ ɣöö bi ɛ ben kɛn. Min ŋu kɔn lɛ gɛy kä go̱r kɔn ɣöö dee kɔn nyɔk mi guic kɔn ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ nɛy di ciɛ lo̱k ni rɛy kä tɔ̱tɔ̱ diaal. Cäŋ ni mëë latdɛ jɛ ti gua̱a̱r kɛɛl kɛ kä latdä ti̱ti̱ni kɛ ɣöö ci gua̱a̱r ɛ lar. Ŋotdɛ cu tha̱a̱ŋ nath mɛk ni ɣöö ci kɛn Yecu ci kɛn bi ŋa̱th. Cu kɛn com ni kä ɣöö nɛnɛ mi cɛ lar inɔ ro̱ŋ ni jɛn kɛ ɣöö dee bök ni jɛ. Lät Yecu ɛ kɛ ɛnɛ cɛ la̱t yɛ ɛn ɣöö jɛn Mɛthia. Kä lo̱k kɛn liɛŋdɛ ku kɛn thilɛ kɛ ŋa̱th. Min go̱r kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn rɔ̱dan thiec kɛ jɛ kɛ jɛn Sunday ɛmɛ ɣöö banɛ thil ŋa̱th. Cäŋ ni min canɛ ŋɔaani diaal tin nyoth ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia canɛ kɛ nɛn. Bi kɔn ŋot thilɛ kɔn ŋa̱th. Ɛn ɣöö bi kɔn tekɛ ŋa̱th kiɛ ɣöö banɛ cuŋ rɛy ŋäthädan ɣöö nhɔk kɔn tin ci ruac Kuɔth kɛ la̱r kɔn. Ɣöö nhɔk kɔn tin ci Kuoth in gua̱n kɛ nyoth rɛy la̱t Yecu. Ɣöö nhɔk kɔn tëë ci cop gua̱thnikiɛn tëë ci göök kɛ lan wal kä ci kɛn ben thuɔ̱k kɛ jɛn gua̱a̱th. Kui̱c ɛmɔ ɛ kɛn tin nyuthkɛ kɔn gɔaa ɣöö thilɛ diw ci kɔn Yecu bi diw kɛ tin diaal tin ca la̱t. Lɛt ɛ ti ga̱a̱c kɛ na ɛ thil ram mi dee kɛ diw kä thil ram mi dee jɛ gak kɛ ɣöö kɛnɛ kɛ la̱t. Duundɛ ɣöö cakɛ lät baaŋ lɛt ɛ kɛ kɛ ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ jɛn tëë kɛɛl kɛ Kuoth in gua̱n. Tëë kɛɛl kɛ gua̱n kä ɛ gua̱n puɔ̱nydɛ jɛn jɛkä mɔ. Ruac ɛ ci gua̱n ɛ lar. Ruac nɛnɛ mi leny ni mëë ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lar. Ruac nɛnɛ mi thuɔ̱k kɛ ɣöö gua̱n cɛ ruac kɛ rɛy leny ni Yecu. Yecu kam lat ɛmɛ kɛ ɣöö bi Yecu ti ga̱a̱c kɛ na lɔ dɔ̱ bäkɛ lat ɛn walɛ mi nɛn kɔn ŋɔaani di Yecu kɛ lat. Dee a cuk lɔcdan ni kä kɛɛl ɛn ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia min ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kui̱dan. Kui̱c ɛmɔ ka̱m ni ŋa̱thdan kɛ ni̱ndan kɛnɛ guecdan mɛn ni ŋäcdan kɛ tin ci ruacni go̱o̱k kä lat. Kä ci Yecu kɛ bä lat kɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ canɛ jɛ ŋa̱c tin lät Yecu kɛ lät ɛ kɛ kuäär tëë rɛy gua̱n. Bi kuäärɛ kɛɛl kɛ kɔn banɛ jek kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn ɛn pal. Nɛy luɔ̱c liak kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ tin diaal ci lat. Thil ruany kɛ tɛl kɛ rɔ̱diɛn. Ŋäc nɛn ɣöö ti kɛɛl kɛ kuäär ni Yecu gua̱a̱th ɛ tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyuth jɛ nɛy ɛ gɔaa ɣöö jɛn Mɛthia mɛn ci ben la lueel kɛ kui̱ dueeri kɔ. Kui̱c ɛmɔ teni kɛɛl kɛ kɛn diaal tin ka̱n ruany ti liŋ gua̱di̱n kɛ ɣöö bi yiëëdu min gɔaa kɛ luäk lo̱cni kɔ kɛ bakɛ wä nhiam rɛy ŋäthä. Mi cuŋ ɛn ɣöö ti kɛɛl kɛ nɛɛku. Kä ci thuɔ̱kdu ci jakä jɔɔc rɛydiɛn diaal. Bo̱th kɔ ba guɔ̱r mɛn ci nyuɔthkɔ gua̱di̱n rɛy ruacniku. Cakɛ bi lɛ cɛc kä bi buɔ̱m wul luac woc rɛyda gua̱di̱n ce̱tkɛ mi ci tuɔɔk kɛn i̱ tëë kɔn. Luac tɛth kɛ ɣöö ti kɛɛl kɔ ciöt Yecu kuäär in diɛɛr. Amen.